Tentena, olpui la thui ham la ka ngai. Pathen olthang then ta, joy, omngaihna, wam nyau shin. Diklai mu venga, thang ru na longa omngaihna he a tlap tala thui. Thang ru na longa omngaihna a tlap. Te longa, thang hing pakhat he omngaihna om thai no pun ata, a hing na longa kho po pun. Te longa, thang hing ru na longa, thang boi boi longa, diklai longa a sai boi boi dong longa, a bi a lo na boi boi dong longa, a ngaihna tantu ham ata, omngaihna ham la. Happy. Omngaihna ham la. Ama omngaihna ham la bi, thenang kose na sai boi boi tantu ham ata, kak thok na pak ko na, a bot na antu kak tu ngai ta, omngaihna. Omngaihna ham ni, ma ngom ngai sak ham la. Te, bung a pong dong an sai prap mai lai mo ni. Na bung a ha veng kose na om ngai. Tin bung pong bung ha ban na bi na sai thli boi boi te kap pak venga, na bung a ha veng an tu la song te ta na omngaihna la song. Te longa omngaihna ham la thang ru na longa a tlap a sai boi boi he kose omngaihna ham la tala thui. Te song longa, diklai ak thang bu pal venga, thang khat sut longa, ama ama a ka ngon u thli. Ama ama a ko bot te a ka ngon u thli ke. Kiang thli long, hil long pateng kose, ama ama a ngon u ten tu hama te ta, omngaihna ham la, omngaihna a dang ham la, kaben kap bu bal venga, omngaihna tala ka tu venga, ko then a bot pon. A bot na antu, ko then ka a bot na tu omngaihna. Te longa, te ham, ahimi long pateng ma tu te ta, omngaihna he a tlap tala thui. Thang boi boi long omngaihna a tlap i sa ta, omngaihna tangtang he ta hu thai no. Te dong a, tena Pathen ka olthang then tan tu tang te ta, nang om ngai sak ham la ngai. Hallelujah. Om ngai la tala thui. Thang do na dong a, omngaihna ham la a tlap tu a tlap te ta, khama he ka khu ko ni tala thui. Nama pakhat an tu tang te ta, lungna, ngaihna. Lungna he ka lungna tan tu lungna te ta, pakhat an pakhat ka, huta an tong pa ka lungna kose om thai mai. O, ahi an mak dang mai ko ni, ke ka hula sa ma ka yu na mai ko ni, ka om ngai sui di ni, tela a pek na khu, ba pakhat a. Tiri te ka omngaihna long kose, a tu sa na khak venga, a yu ko a yu na pun pa di sa ta, a hula ta vu ka hi pal pon la ta. Omngaihna om ta ta ko om no. A pen hi na an tu ta ang te ta, o, singim mak seng ban ko ni. Khat khat hema ka seng ko ni, tar khat ka khu hema, o, kham ka seng ban ko ni, tela pek na khu. Te kose, a tu khak venga a seng bal. Te a seng venga kose, khak no hun. Beda a tu ka, ka ngai bal hun, te a pek na ka thak om. Tu tung sak te ta, te long kose, omngaihna tang tang te pe thai no. A pe ni na, a pathum na tan tu tang te ta, mami long thian tlak u du li he, lu kil vat lang khu tang ki khen tu tang te ta tangka. Te dong a, thang bro na dong a, o, tangka ma ka boi koi ni, tangka ma ka khu mai koi ni. Tangka ma khu koi ni, o, te ka lai sui. Bang ka ko om he a, hoi mai la, ka ko ka lai ban pon sui. Ka kose khu pon, ka khu ba long kose, seng ka la khu ba long kose, a khu seng a, te dong a, omngaihna sop sak o, sop sak no, a ngu teng teng ba lhun. Te sang lon tu ka om bal te ta, step by step. Nai ngan do hama bi ka bi thli. Tamara ma lama ka om ko ni. Hema ka ong ko ni, hema ka seng ko ni, hema tak sai ko ni. Mu jo ka long a tang ra hil, tang ra ma ka om ko step by step. Te ma puk seng ko ni, te la a pek om bal. Te kose puk a seng bal kose, te hun a kose, omngaihna te sop no hun bal. Te kose, omngaihna te sop no hun. A ngai teng teng hun, khat khat a ngai ang la khat ka, a om pi hun. Te seng rong a, tu ko bal ti ta, a panga na a, na mi jo ja chen, ming thang na. Ong la sak, phung thui, ming thang nan a sai boi boi la, ka sai thai pakhat long a, a sak bru de la ko sak then thang pon. Te ming thang ham a ngai, ming ko te thang bal pon. Ming a thang a kose omngaihna tang tang te khu no bal hun. A sak ko no hun omngaihna te. A bot na, mi ta su, family. Thang pakhat nong a, im khui sbo a, ka yu, ka sa an ma thikat la. Hen thina la tui la, mami teng haya, mi ta su a sop la, US ka long a, te song, ig long a balo, mi ta su. Ama tala thang puro na long a, ka im khui sbo na, thing biang na ka om na om, rau puna, thikat la ma ka om ko ni, puro no ka om ngai sui di, ka omngaihna sop so di, tala a pek na om. Om ko om bal, sop teng teng no hun. Te dong a, diklai thai hum bu venga, diklai boi boi bu venga, omngaihna he thang boi boi long a tlak. Te de sa ta, omngaihna sop na a khu o, pi pi song de wan hau chin na ti he om o, ti ta, om ru om no. Tini sata, tena Pathen longa nang an kai teng an thui ta, an tu ta an ta, wan hiau ba, tela thui. Om ngai la, tela thui. Bek an thui ti boi boi ta, diklai te hu donga, khu tun kuba donga, ngaihna donga, maka zan ket khu na donga, omngaihna. Na awmngaih khaw seh, na awmngaih di sa tah, te di sa tah, atu ca khawk vengah, big work, big work, big work, te awmngaihna soep thai nawh. Te te nah Pathen awl thang then, Pathen lawng nang dawngah awm sak ham a ngaih te tu tang tah, Bawipa amah dawng awmngaih sak ham a ngaih. Hallelujah. Philippi bo 4, a yit 4 bu la sih. Bai, ran thui la sih. Bawipa dawngah awmngaih u lah. Koep ka thui balai, awmngaih u. Koep ya ba li sih, a gya na shom hun. He kam na tan ya ham awm thin bu hin ah. Te sak mel ngan tan man poen. 1, 2, 3. Bawipa dawngah awmngaih u lah. Koep ka thui balai, awmngaih u. Koep ka thui balai, ti ka awlung a khueh ni aw. Awmngaih u lah. Rejoice in the Lord, tila a thui. Bawipa dawngah awmngaih u lah. Bawipa dawngah awmngaih u lah. Koep ka thui balai, awmngaih u. Koep ka thui balai tila a thui dawng te ah, voei hnih a koep. Tu dawngah tah, awlpui la a awm dawng te ah. Awlpui, awlpui nawh. Awlpui dawng te ah. Thlang lawng awl pe khat thui seh, awlpui nawh atah phat na thui tah khaw coeng poen. Awlpui atah thawk ah hnilh ai ne, hnilh ai ne, thawk thui ke. Tu dawngah tah awlpui dawng te ah. Te dawngah, hekah Pathen awl dawngah, Bawipa dawngah awmngaih u lah, tila thui. Voei khat bueng thui nawh. Koep ka thui balai, awmngaih u lah, tila thui. Te dawngah, awmngaihna tangtang ti he tah, kip ti song na van hnawng shin na ti he tah, me ah awm ti tah, Khrih daw thei nai. Hallelujah. Bawipa dawngah ni a awm. Te dawng te ah, Bawipa dawngah awmngaih u lah, tila thui. Zika Bible rel u te. Zika Bible rel lawngah, a bawtna ben tu ka awm ti tah. Bawipa lawngah a thlang thli te ti, awmngaihna, a muk khawp tila ti. Awmngaihna. Te dawngah, awmngaih u lah. He dawng tu ti tah, poepa u lah. Bawipa dawngah awmngaih u lah, poepa u lah. Awmngaih dawng poepa u lah, ti ngaihna tah. Tu thui ngaihna. Tu ah bueng a thui moenih. Thang hun bueng a thui moenih. Always tila thui me lawngah, poepa mah awl na tah, hin re kah awmngaih u tila thui. Pe kah thaihu thli na dang thli boeih boeih dawng te atah, kawlkat ca ni na awmngaih thai. Na dang khui atah na awmngaih su di sa tah, a rawk coeng atah na awmngaih thai tlaih nawh mueh. Te di sa tah Bawipa dawngah awmngaih poepa ti tah, u ham tah awlpui la. Te nah Khrih hingna a khueh thlang thli ham la. Hallelujah. Te dawngah Khrih hingna a khueh nawh thlang thli he awmngaih thai nawh mueh. Te dawngah Bawipa dawngah awmngaihna ham tah tu mu ti tah, nang nen kai kah hingna dawngah Khrih hingna khueh ham la ngoe. Te dawngah koep ka thui balai, awmngaih u lah. Hekah awlung he tu tang ti tah, commandment, awlpeek la awm. Awmngaih lah a ti te, saih lah, cet lah, ca lah a ti ngaihna tah. Tu tang tah, awlpeek la awm. Te dawngah, awmngaih lah te da awlpui la a awm dawng te ah, koepthawk a thui. Te dawngah, ongca pakhat kah hingna dawngah, awmngaihna he broen na la awlpui. Koep ka thui, kai kamah kah hingna dawng khaw seh, personal hingna dawngah, broen na la thui cung. Bet ka mikhmai a phi tlaih nawh poen atah, sawng boeih ke awmngaih tlaih nawh bal poen den ke. Ti tah, ti tah nawh. Thlang boeih he ti tah ni aw, anih a cin tah ming thai. Te dawngah thlanghing pakhat he awmngaihna a khueh tlaih nawh poen atah, metla a awm tah, a hingna tu ti tah, reu poen tila a thui. A hingna reu poen, a pakna reu poen. Te dawngah thin ah mamih he aka awm thli, manam nau thli, awmngaihna na khueh aw, me hun ah na awmngaih, tu dawngah na awmngaih ti te thin ah poek la sih. Nang na awmngaihna he tu dawng na awmngaih. Cuk mincang ah sengkel a thai zir na van laih dawng na awmngaih kai. Te nah aka awmngaih thli kut thler lah. Aka awmngaih thli, aka awmngaih nawh te ri thar poer, nga nga thar poer na awmngaih nawh la la la. Aka awmngaih nawh thli mo awm. Dawn awlthang then yak sang tah na awmngaih poen ai. Hallelujah. Hallelujah. Te dawng Pathen lawng nang awmngaih sak ngaih. Khrih lawng na awm la la la. Pathen lawng awmngaihna n'paek la la la. Na awmngaih nawh atah coeng nawh, hun nam nau. Te dawngah, Bawipa dawngah awmngaih poepa u lah. Awmngaihna te tah bawt u lah. Te dawngah, thlanghing he pek thli poen ang la. Na awmngaih nawh poen atah, na awmngaih tlaih nawh poen atah, na nuih tlaih nawh poen atah, na thlang khaw rawp te tih, rawp khaw namah khaw na pim van poen. Kai kamah ka hingna dawng khaw seh, awmngaih tlaih nawh poen atah, diklai thu dawng vei, ka awmngaih vengah, diklai thu dawng voeih poen atah, ka awmngaihna he au poen atah, metla ka awm ni tah, ka mikhmai pyawng le poen, ka reu poen. Te dawng thlanghing he amah tila awm. Awmngaih thai tlaih nawh poen. Yohan a bo 15, a yit 11 dawngah, nangmi dawngah ka awmngaihna te awm tih, nangmi kah awmngaihna te a soepna hamla, hehe ka van thui u, tila thui. Nangmi dawngah ka awmngaihna te awm tih, nangmi kah awmngaihna te a soepna hamla, tila thui. Nangmi dawngah awmngaihna kan peek. Nangmi ka omngaih na te a sop na hamla. Tena dik lai te hu dong a omngaih na he sop thai no. He a sop omngaih na moni. ပြည့်စုံတဲ့ ဝမ်းမြောက်ခြင်း မဟုတ်ဘူး။ Te dong ne a sop na hamla, ပြည့်စုံတဲ့ ဝမ်းမြောက်ခြင်း ဖြစ်စေဖို့ အလို့ငှာ သင်တို့ကို ငါ ဝမ်းမြောက်ခြင်း ပေး၏, tila thui. Nangmi dong a omngaih na te a sop thai na hamla zot omngaih na kan pe u, tila thui. Te dong a Pathian ta omngaih na Pathian la om. Te dong a Pathian ama roro he omngaih na Pathian la om. Te dong a ခရစ်တော်၌ ဝမ်းမြောက်ခြင်း။ Thena omngaih na tan thui ve nga ko ho na on a omngaih na he vai u no. Joy. Te dong a Khrih dong a omngaih na he bru na la olpui. Te dong a kan pek u nangmi dong omngaih na a sop thai na hamla. Khrih ama roro he omngaih na Pathian la om. Te dong a mami ngomngaih pu pa thai na ham ta Khrih long a pek omngaih na te pom ti te dong a ngomngaih hamla om. Bini na tu ngom tu thui bal ta Galati bo 5 a yip 22 on a 23 bu ve nga, te di muithla thai ta lungna, omngaih na. Muithla thai ta tu tang thui omngaih na. Omngaih na he muithla thai. Ngaimong na, u thai na, ren na, then na, u pom na, kodo na, u sung na, he hi hu he tila thui. He dong an tu tang ka om ta, muithla thai dong an tu ka om ta, omngaih na om. Te dong a Pathian long a mami pek muithla thai dong a ka om tu tang ta omngaih na he nang on kai dong a pek. Te dong a mami thena hing na dong a, ma ka hing dong a, o, kai ka hing na he, kai ka omngaih na he, the tu ka omngaih na he me pai hun a ka om ti, tu dong a ka omngaih kai ti he a sim sa dong pa kham lo. Thena sim chin ham lo. Me dong a na omngaih kai ti a, Pathian long a muithla thai pek na te thena omngaih u tila dok a thui te. Dok a ol na a song sak moni. Nang omngaih na hamla ko se tu ti kan bo mai tila thui. Hallelujah. Nang omngaih sak na ngai. Pathian long a omngaih bung tila dok a thui moni. Si muithla long bom ti nang na omngaih ai. Te dong a ong sa pakhat ka hing long a omngaih na khu kai no ata so thano omngaih na khu am no. Omngaih na te tan tu na vai u te ta, mena long a blessed ti, yothenna. Yothenna he ka thaka study sai ve nga, yothenna ti ka original word he thaka mbu ve nga tu na lo hi te ta, omngaih na na lo. Blessed he, yothenna. Te dong a yothen thang thi ta, omngaih thang thi tila thui. Te dong a aka omngaih no thang thi ta, yothenna aka tong no thang thi. Te dong thena yak mi sangap ngai ta, yothenna on a omngaih na ka olung he vai ahi no di sa ta, a thui ngai na ta vai ahi. Sam bo 34, a yip 8 dong a, Boipa ka then he, tu ti, teng u lang ta, ming u la. Boipa ka a then he teng u lang, bu u la, ama dong a ak ying thi ta a yothen. Ama dong a ak ying thi ta omngaih na dang ai, tila thui. Omngaih na dang ai. Pathian dong a aka omngaih thang thi, Pathian dong a ak ying thang thi ta omngaih na dang ai. He dong a tu thui ngai ta, yothenna, he ka Sam 34 a yip 8 dong a yothenna thui ngai ta tu, omngaih na. Ama dong a ak ying thang thi ta omngaih ai. Thena u thi aka omngaih ai, Pathian dong a thi kat la, Pathian dong a ak ying thang thi he omngaih na bi ta do ai, tila thui. Te zong long a Sam bo 1 yip 1 on tu thui. Thang the thi ka sem tu na ak sep no ti, nui bu kam rim thi ka ngol na a, se long a aka om vai no thang ta a yothen. Te ang hun ak pai no thang thi ta, thai hu then ak rel thang thi ta a yothen. Thui ngai na ta, ta thi ta omngaih thang la om ai tila thui. Thena thai hu the ak sai thi ka omngaih moni. Ari ta, thang lo ma veng nim ho ve, ma veng nim ka he, thang hun tena ve, te ari, thai hu the ak sai thi ke. Te dong a, thai hu then ak sai pu pa, thai hu then no ak rel thang thi he omngaih thang thi tila thui. Pon dia tu ve tu thui bal ta, a omngaih na ta Boipa ka sangsak na ol dong a om tila thui. Hallelujah. Amen. Te dong a, Mathai bo 5 a yip 6 long tu thui bal ta, dong na te bu ang la pong ti, tui ang la ak hal thang thi ta a yothen. Dong na he tui ang la ak hal ti, bu ang la ak pong thang thi ta omngaih thang thi la om tila thui. Hallelujah. Omngaih na na ngai ta tu ngoi te ta, Pathian ol he tui ang la, bu ang la pong hamla. Pathian ama roro he omngaih na la rep om. Pathian ama roro he mami hamla omngaih na pe kung, omngaih na hamla mami aka bom sem kung Pathian la om dong tia. Mami dong a, Pathian long a yung a pel ve nga omngaih na te ng'hu ai. Yohan bo 10 yip 10 dong a, thang hun long ata tu ti, hun on phe ham on a, ngon hamla, roksak hamla ka lo tila thui. Thang hun long ata hun ham on a, ngon hamla, phe hamla, roksak hamla va lo. Te de sa ta, Pathian long ata nang hing na pek hamla va lo tila thui. Hallelujah. Thena o aka omngaih thai no. Tu dong na omngaih thai no. Thon na dang sung ko long a omngaih na om pun de sa ta, Satan long vik a van hun. Te dong thina, Satan ta phe ham on a, roksak hamla, ngon hamla a lo ti dong tia. Thina nang dong an tu la omngaih na om thai no. Tu dong a nang na rok, tu dong a nang na phe u. Satan long a, miam nau, Satan long a, nang phe hing na a van phe. Nang dong a ka om om ngai ta a van hun, a van rot dong tia nang dong a na om ngai thai no. Te dong a, Pathian long a, a capa Jesu Khrist na thok a nang tlang ti. Nang ka a ka au pon, a ka au pon om ngaina ta kha ka Jesu Khrist na tlang ti, thon sung long a, nang dong thok a om ngaina om. Halleluia. Te dong a thina au si om ngaina khu no. Tu dong na om ngai thai no. Om ngaina a kroksak, a ka ngon hen tu ta ti ta nama pakhat a, thanghing tla tui. Thanghing. ကျွန်တော်တို့ရဲ့ သက်တာထဲမှာ ဝမ်းမြောက်ခြင်း၊ ပျော်ရွှင်ခြင်းကို ပျောက်စေတဲ့၊ သတ်စေတဲ့၊ ပျောက်ကင်းစေတဲ့ အရာက ဘာတွေလဲ။ နံပါတ် 1 လူတွေ ဖြစ်တယ်။ Thanghing la om. Thanghing long a nang a than lan thui tlai no veng a, မျှော်လင့်ချက် tla om tadi ta, tla sasi tadi ta, hau pai thil veng a, na thin sa pon. Te sung long a, thang an nama ka na hing na, ahi ta o, te a pha pon te, kai ta hin ka pha hun. Ahi te a lai thai pon o, kai ka lai thai no hun. Compare, thang an a bi ka nama nama hing na te, na nu ta veng a. Te sung long a, ဝေဖန်မှု၊ အပြစ်တင်ခြင်း၊ ရှုံ့ချမှု၊ ချိုးဖောက်ခြင်း၊ hiang thi boi boi long a, thanghing ka om ngaina he a roksak tla tui, nama pakhat a. A hen tu long a ta, thanghing long a ka om roksak na, nang ka om ngaina roksak na. A pen hi na tu thui ta, a rem na no a tu san, အဆင်မပြေတဲ့ အခြေအနေ။ A rem na no a tu san long a, tangka peksa ko rem tlai no. Sading no. Tangka peksa rem na no. Te sung long a, bibi rem na no. Sading na no. Na om na im teng vai na ပြဿနာ။ Im khui ko ka rai na. Pek mu la pra ban tong rai na. Hiang thi boi boi long an tu ti ta, nang ka choice, om ngaina te a roksak tla tui. A thum na, lekung na, စိုးရိမ်ခြင်း။ အလုပ်ရပါ့မလား၊ ငွေလုံလောက်ပါ့မလား။ အလုပ်က ဒီမှာ တည်ပါ့မလား။ Relationship ဘယ်ချိန် ပျက်မလဲ။ တည်ပါ့မလား၊ သူနဲ့ ယူပါ့မလား tla pok na thi boi boi long a, nang ka om ngaina te a ngon tla tui. Te sung long tu thi ba le ta, စိတ်ပျက်ခြင်း။ Na ko bot na. Na kam than a vok a rem no veng a, နိုင်ငံခြား si ham la, na va teng la, US la si ham na ngai veng a, som lok la vok vok van pit. Na ko bot pon ha la. Te veng a nang ka om ngaina te a van ngon tla tui. Te sung long a tu kom ta, ri na, ကြောက်ရွံ့မှု။ Thalong kai hem chang hu kai he. Thalong kai ha dong long hu kan kai yo, song kai yo he. Ko mi dan he thalong kai. Na ri, na lekung. Nama nama upom la na om no. Tiang thi boi boi long a thanghing ka om ngaina, nom na he a ngon tla tui. Te sung long a, a thleu benan tu ko bal ta, om ngaina a kroksak a thleu si tla tui. Ma ka thin bo na. Thang a ma pok ko tlai no. Ma a mung. Kai tena thin ko long bui. Kai ka ming. A hi mai te thang tu la pok na no thi. Thin bo na thi long a, ma an ma. Kai bung nik song pek na long a, thang pek ham na ngai tlai no. Thang ka bung do ham na ngai. Thang teng ka bung te dang ham na ngai. Thang teng ka bung te မျှော်လင့်ချက် na khu. Thang ta pek ham na ngai tlai no. Te veng a thang haya nama nama ten long chong tlai no pan. Tiang thi boi boi long he thanghing ka nom na he a ngon tla tui. Thanghing ka om ngaina he a ngon tla tui. Te sung long a, ma yun do sei tha, tu ye ko. Pokna aksong noh. Pokna tholna. Te song longa thang မကျေနပ် na. Duk thuk la pokna. Thang na ကျေနပ် noh kong mai te na pok mai, na pok mai, na pok mai. Khun na lot thai noh te. Tiang thli long kose, thang hing ka nom na he, thang hing ka om ngai na he angon tala ti. Tiya ta, he ka angon na thli boi boi he tuna lo u tita. Satan longa, nang donga ka om, Pathian long pik tang ti joy, ဝမ်းမြောက်ခြင်း၊ om ngai na he pik pon ni sa ta, nang longa Pathian lo na ti thai noh vinga, Satan long vik avan lo dong tia, hiang thli boi boi he au tala thui. Ti dong tia, thina, hiang thli au boi boi pon, thina, မိသားစု ပြဿနာ thli. Im khui sa ko a rem no thli. ငွေရေးကြေး ပြဿနာ thli. Pia khat khat lung na kom no thli. Atin no rap na sai no thli. Thina nama nama malung mu chong ka om thli. Nang mi boi boi hi ka, aka au om ngai na he om thai no. Na om ngai thai no mu. Ti dong a, na om ngai no thli boi boi hen tu dong a tita, nang ka pal na tlai noh ni, Satan nong a lo vik ti, avan rot vik dong tia, nang nong a om ngai na om tlai noh, thin sa na, thin bon na, thang bo ham ngai na, thang u duet na, thi na, hiang thli boi boi te nang nong khak a om veng a, na lon miau thai noh. Tina Pathian si mui tha dang na, tina om ngai noh thli om ngai ai, hallelujah. Ak lon miau thai noh thli lon miau ai. Pathian si mui tha bi bi ai. Ti dong tia, tina, tu ta ngu tita, tila te, om thai na ham na ta, tu ngu tita, family dong kose, personal life dong kose, tu ngu tita, ထဲက ဆုံးရှုံးသွားတဲ့၊ ပျောက်ဆုံးသွားတဲ့ ဝမ်းမြောက်ခြင်းကို ဘယ်လို ပြန်ရမလဲ။ Mita kam tap ai tita, tu ngu tita, ma mi ka nging dong a, Christ center life tala thui. Khrih dong a, yung pil na. ခရစ်တော်ကို အခြေပြုသော အသက်တာ။ Khrih dong a hing na, mei bo na, hing khosak ham la nge. Ma pakhat a, Khrih dong a yung pil na. Thasam na, Pathian ol riel na, khat an khat thapik na, khat an khat lung na. Nama ka ngai na no ti, Pathian ka ngai na usa pik na. He ang thli dong ka long a, kutho ka, nama ka hing ni dong a yal pon om ai. Abin hi na, thang thli bom na, thang bom veng a ngai khup ti ta nyo. Au long thang a bom thong dong a, ya ahi ka bom so lo. Ati om o, om no, a bom dong a, ama an ma chinat, ai ko nom rap pon. Thang na bom dong te tup nang thang na bom thong thuk dong te ni tui tlai noh te om mo ni. Thang na thau vi bom ni te na bom tlai noh veng a. Ya, ka bom mai sui ka lung bui long a, ni sak tlai noh nang te, nom sak tlai noh. Te dong te a, thang bom ham la ngu. Khat an khat, hin ya ham la ngu. Thang yo ho, bom ham la ngu. Thang ka ol ko se hutung bi ham ngu ban. Na piak ol se ko se hutung bi ham ngu. Nang bung sop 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 na sal ti. Na piak ol hutung tlai noh pon ta, ayan sa ka thang bok thui sak ban mai sui am tela o kai. Te dong a, thang ka ol ko se yo ho hutung ham ngu. Nama ka ngai bung te kring na thui mu la. Ahi ka ngai ko se thui bi ham la ngu. Te sang long a bat na a, a shi ni, a then tlai noh thli, a rem noh thli, a sam thli boi boi te, rai ni la pek mu la, challenge. Sing khom hu pakhat la na pek ham la. Thina na tong rai na thli, im khuis ko a sa ding na noh thli, ka pek rai na thli, tang ka pek sa rem noh thli, bibi rem noh thli, ya thai lak lo noh mai sui. Ma khua dem khok ruk de kai num. Im phu ko pe khok tlai noh pon he. Rem tlai noh pon he. Tela na tong rai na thli boi boi te, a chong pek mu la. Challenge pakhat la lo tela thui. Yang bing te na thel pon se. Challenge la lo ti. Na tha lo sak. He ang mai he. Ka sai ai. Ka om ngai ai. Tina thing ko lung bui khu tela thui. Na tong rai ni thli boi boi te, rai ni thli boi boi te, challenge pakhat la hu, tela thui. Thang long a, a hing na dong a, a kau tang te, om ngai na hu kap ham la. Pen hi tluk thui ai. Pakhat an tu tang te ta, Pathian ol tak dong a sakna, Pathian ol tak dong a sakna. Zika lunge thli hum se la ko se, he ko mana tu kai te, ya ko pan. ခရစ်တော်ရဲ့ နှုတ်ကပတ်တော်၌ တည်ခြင်း။ နှုတ်ကပတ်တော်၌ တည်ခြင်း။ Pathian ol dong a sakna, na ba pakhat a. Heta meka Bible nde lo pon, Sam a u 1 a yuk 2 na 3 long a, om ngai na ta, Bawipa ka sang sakna ol long a om ti. Te ka sang sakna ol te, yin dai tup tup a pok thang thli ta, om ngai thang om tela thui. Hallelujah. Te dong a nang na om ngai na haman thina tu ta ngot ta, Pathian ol he, yin dai tup tup na pok pa ham la ngot. Thina, Pathian ol dam, Pathian ol thang the yin dai tup tup pok yung la. Ama ka pyatana bung, a remna noh bung, a pak long an tu tang ta, a lungboi a a thi a so sak ti ta long a, pyatana tri a sai, tri om ngai thai noh, a rem noh tri om, imkhui tri pyatana om. Te dong an tu ngoi ti ta, nang om ngai na han ma ta, နှုတ်ကပတ်တော်ကို နေ့ညမပြတ် ဆင်ခြင်အောက်မေ့သောသူသည် မင်္ဂလာရှိ la tu. Te dong a Christ Center Life, nang ka hing dong a, နှုတ်ကပတ်တော်နဲ့ တည်သော အသက်တာ ရှိဖို့လိုတယ်။ ဒါမှ ကျွန်တော် အသက်တာထဲမှာ ပျောက်ဆုံးသွားတဲ့ ဝမ်းမြောက်ခြင်းက အသစ်တဖန် ရောက်လာမှာ ဖြစ်တယ်။ Hallelujah. Te dong a, a kau tang te, a ka om tlai noh, om ngai na te, om ngai na kap a dang ha ma ta, Pathian ol long a a sak la, pai ham la nge. Yohan 15:11 dong a pe kan de lo pon te, nang mi dong a, ka om ngai na te, kan pe ku. Nang mi ka om ngai na a sop thai na ham la. Tu nge ti ta, nang mi long a ခရစ်တော်၌ တည်ဖို့လိုတယ် ta la thui. Nang mi long a ka om ngai na te om ti, nang mi ka om ngai na te a sop na ham la. He he, ka wan thui yu. Nang mi ko se, Khrih ka a bek lo na om dong tia, ခရစ်တော်၌ တည်ပါ ta la thui yang la. Te na, ma mi ka hing dong a om ngai na pu thai na ham la. Dungzan, တည်မြဲတဲ့ ဝမ်းမြောက်ခြင်း om thai na ham ta, ခရစ်တော်၌ အသက်တာ တည်ဖို့ရန်အတွက် အရေးကြီးတယ်။ Te zong long a, Yoshua bo 1, a ye 8 dong a, he ka sang sak na sabu he, a ka dong long a, ram la so sak bol. Te khui a, thut la ka om, ol boi te, ngai thun la. Na sai thai na ham, yin dai tup tup pek pe pa la. Pathian ka ol te, yin dai tup tup pek pe pa la. Tia ta, na khuh tun pung ve ti, na man thui ai, tia ta, na om ngai pu pa ai, ta la thui. Awmngaih pü pa thai na ham atah, duh ngeu tah, Pathen kah awl he zin dai, tüp tüp pek pe pa ham la ngoe. Then ka ni ya kawl thangthen he ya bat bat sak bawl se. Nang awmngaih pü pa ham tah, tua ni na kung khaw se, ni si na kung khaw se. Aw, kai ka awmngaih thai tlai naw. Kim khui saw kah petna dawngah, ka huh tawng raina dawngah, ka awmngaih thai tlai naw. Te dawngah, kai kah ka awmngaihna ham atah, duh ngeu tah. Pathen awl lawng ka pasi ama cawng me. Pathen awl lawng ka pasi ama ne a rem me. Ti na thinkaw büi na khüh ham la ngoe. Sam a baw 5 a zit 11 dawngah, tedae nang dawngah yingna aka tlap thli tah, awmngaih u seh. Nang dawngah yingna aka tlap thlang thli tah, awmngaih u seh. Awmngaih rui la, la saw u la. Te thli te thlip thlung la, te atah, nang ming aka lungna thlang thli te, nang dawngah awmngaih u ai tila thui. Pathen awl thangthen aka lungna thli, Pathen aka tlap thlang thli, Pathen awl dawngah yung aka pel thlang thli tah awmngaih u ai tila thui. Te dawngah, awmngaihna, sapna, sap birna, awmngaihna tangtang he tah, Khrih dawngah awm, Pathen awltak dawngah awm dawng tiah. Mami ka hingna dawngah awmngaihna dang ham atah, Pathen awl dawngah di ham la awm. A pin hin ah, ngaiüpna dawngah awmngaih u tila thui. Ngaiüpna dawngah awmngaih u, awmngaih u parap mailai bawl. Thaihu na khüh awn ka ba dawng awmngaih bawl. Sel thui pawn, mawtaw na khüh dawng khaw se, sengkal na khüh dawng khaw se, diklai thaihu dawng khaw se, အောင်မြင်ခြင်း dawng khaw se. Na awmngaih sui di sa tah, te kah awmngaihna dawngah te dungyan awmngaihna n'pe thai naw. Te dawng te awmngaih u parap mailai bawl. Nang na awmngaihna ban tu tang te tah, မျှော်လင့်ခြင်းနှင့် ဝမ်းမြောက်ပါ tila thui. Ngaiüpna dawngah awmngaih u la tila thui. ရောမ အခန်းကြီး 12 အပိုဒ်ငယ် 12 ထဲမှာ။ Ngaiüpna dawngah awmngaih u. Raina na tawng u vengah, kawdungna awn van u lang, thangthuina la tlung mu la tila thui. Ngaiüpna dawngah awmngaih u. Ngaiüpna awn ah awmngaih u tila thui vengah, te atah raina na tawng u ai. Raina na tawng u vengah, kawdungna awn ah van u tila thui bal. Te atah ngaiüpna dawngah mami ng'awmngaih pawn atah, mami dawngah kawthena pe kan thui. Raina, khawdengna, mikphi bawna thli boeih boeih te awm tlai na awm u aw te tah, awm han tangtang ngai. Te dawngah, Johan dawngah, Jesuh lawng tu thui bal tah, a tapeih thli tengah, a u bang thli tengah, ke, diklai ah raina na tawng u ai, ngaihangna na tawng u ai, kawthena na tawng u ai, tedae sa tah rih u bawl, kai lawngah diklai ka ta pawn tila thui. Hallelujah. Te dawng thena he dawngah khaw se, ngaiüpna dawngah awmngaih u tila thui vengah, ngaiüpna dawngah awmngaih u vengah, ühna na khawsa u tila thui. Ühna na van u lang tah, thangthuina dawngah tlung mu la tila thui. Ühna na khawsak ham la thui. Ngaiüpna na, nang awmngaih veng te khaw se, ühna, na tawng raina thli boeih boeih, petna thli boeih boeih te, ühna awn ah ngaiüpna van khüh u. Te atah na awmngaih ai tila thui. Te dawngah Khrih dawngah a tlung mu ti, Khrih dawngah yung a pel ti, a hingna dawngah Khrih a pawm cawng lawngah aka awm thlang thli tah awmngaih thai, awmngaih pü pa aw ti tah awmngaih. Tedae amih khaw se raina tawng, kawthena tawng, rahna tawng, tedae sa tah, te kah rahna ngaihangna kawthena a tawng veng khaw se, a khuiah Khrih awm pawn dawng tiah, Khrih rangna ahi tiah awmngaih pawn. Hallelujah. Te kah te atah nang khüh sak ngaih thei lawng thin ah. Te dawngah raina na tawng veng khaw se, na awmngaih pü pa pawn ai, raina na tawng tlai na muh tila thui maw nih, Khrih na khüh cawng lawngah. Khrih na khüh dawng khaw se, na awmngaihna raina kawthena na tawng hun ai, te sa tah Khrih rangna, Khrih lawngah, na khuiah aka awm Khrih lawng nang te ng'awmngaih sak ai tila thui. Pathen lawngah nang he dungyan rawpang kung la kan khüh tila thui. Te dawng mami thlang yaw yaw thlang thli maw nih, rawpang kung la, Pathen lawngah m'pek ngaiüpna, dungyan yawthena m'pek pawn. Te dawng te ah, Pathen lawngah dungyan ngaiüpna khüh thaina ham la. Then ah, Satan lawngah a lawh tang te ngaiüpna, Satan lawngah a van rawt vik then ah, Pathen lawngah tah, Pathen lawngah koep thawh ah ngaiüpna khüh la. Ngaiüpna dawngah awmngaih lah tila thui. Pathen lawng a sai thai, Pathen lawngah a bi thai ti kah paekna awn ah ngaiüpna khüh lah tila thui. Sam a baw 118 awn ah a zit 24 dawngah tu thui, he kah Bible la ya ka mom ka yo. Sam 118 a zit 24 dawngah, ဤနေ့ရက်သည် ဘုရား စီရင်သော နေ့ရက်ဖြစ်သောကြောင့် ဝမ်းမြောက်ရွှင်လန်းကြလော့။ Tin khawhin ne Pathen lawng a sai khawhin la awm dawng tiah, awmngaih u lah tila thui. Hallelujah. Thina bung dek awmngaih bawl, tanghun ah khaw na awmngaih ai. Hin rük, kum bal, hin bal, aka law thli boeih boeih, khawhin thli boeih boeih he Pathen lawngah a sai khawhin la awm dawng tiah, a the khaw se, a then ah khaw se, tu ah ti awmngaih u lah tila thui. Hallelujah. Te dawngah n'tawng khawhin thli boeih boeih, thina aka law, tahun aka law, raina yük boeih khaw se, na tawng meang meang bai hin khaw se na tawng mai ai. Tedae sa tah Pathen kah kam thlan ah na ngai le tah, nang hin rük ah hin taküm ah. Pathen awltak lawngah awmngaih sak lah ma ngaih. Tedawngah awmngaih u, thin khui ne. Pathen lawngah a sai. Khawhin la awm dawng tiah, awmngaih u tila a thui. Te cawng lawngah Sam 30 a yit 5 lawngah tu thui bal tah, a thinsana tah kawlkal ca khui bueng ni. Tede kawlawna tah hing khui puer hamla awm. Yin ah n'rap mai sui de ca tah, mincang ah awmngaihna kawp law. Hallelujah. Nang thin ah na rahna he, na ngaihangna he, na kaw thena he, na mikphi a bawna he ti, kawlkal ca ham mai ni tila a thui. Thin ah khawyin ah na rap mai sui ca tah, mincang ah nang ka thok ah awmngaihna ak pekung Pathen la awm tila a thui. Hallelujah. Kawlkal na rah, tilang atah, nang kah raina a thui ngaihna tah, kaw thena, ngaihangna tawng thli boeih boeih lakah aka bo ngai tah Pathen kah a rinna he bo ngai tila a thui. Nehemiah bo 8 a yit 10 kah dawngah, cet u lah, buh an tui yawn awk ham koi aka dip te, aka dip te na caak u. Cawngah caak ham tukhaw aka khueh naw thlang thli hamla khaw pat pe thom van. Tihnin he Bawipa na Pathen hamla a cim khawhnin la awm. Kaw pang u boel, metihtiah Bawipa kah awmngaihna tah nangmi kah tharana la awm, tila a thui. Tedawngah Pathen kah m'peek awmngaihna tah mami ham tu ti, tharana la awm. Kuro ne wam nyau chin ti kung, ap chi se ti la sa ku le nyo. Pathen dawngah awmngaihna he mami la tharana awm, tila a thui. Pathen kah awmngaihna he nang m'peek vengah, nang dawngah tharana la. Tu thui ngaihna, Pathen kah awmngaihna m'peekna he, ka cingna, ka lungnu pui la awm, Pathen he kai kah ka bawkkung, ka vawngcak la awm, tila nguen khanna thli boeih boeih he, tu dawngah, Pathen lawngah m'peek awmngaihna te nang hamla tharana la awm, tila a thui. Tedawngah mayam nang thin ah, nang dawngah awmngaihna awm tlaih nawh poen aw? Na imkhui sakaw ah raina na tawng aw, na kaw boet aw, na ngaihang aw, na mikphi bah aw, rahna oen bueng ah na tawng aw? Thin ah a u thlang thli aka awmngaih thai. He ang raina thli boeih boeih tawng vengah. Khawsut thlang thli te imkhui mu vengah, imkhui ah raina a tawng vengah, a yel akang thui vengah, imkhui ah tlawhnatna, raina, imkhui cakaw khaikhat lawngah, a lungna thlang lawng hau ah a ceh taak vengah, kaw thena oen rahna oen puer aka awm thli awm. Tu dawngah a khuiah joy ti awmngaihna awm nawh. Tede khawsut thlang thli tah na huh van cawi ni. A maya lawng aw, ampa lawng aw, a ceh taak vengah, a rah oen a boet tlaih nawh. A lungna pai tih khapena. Tede khapena khawsut thlang thli lawngah, Pathen lawngah awmngaihna awm te aka yaak ming taktak lawng atah, Khrih kah awmngaihna a khueh thlang lawng atah, tedawngah rap khuep tlaih nawh poen tih, Pathen dawngah awmngaihna la pawm poen. Hallelujah. Tedawngah Pathen lawng nang thin ah ngaih sak tah, mami ng'hingna dawngah ng'tawng raina thli boeih boeih khui kalawngah hin roek kah awmngaihna he ka thoek ka dangna ham atah, namba 1 ah tu ngoet tah, Pathen awltak dawngah yung peel hamla angoe. Pathen awltak hin roek kah yin lai tup tup poek poek pa hamla angoe. A pahin ah, Pathen lawng m'peek ngaiuupna dawngah awmngaih u tila a thui. Tedawngah Pathen lawng m'peek awmngaihna tah mami kah tharana la awm dawng tiah, na ngaihang vengah, na kaw the vengah, na tha yawl vengah, Pathen lawng peek awmngaihna na khueh poen atah, nang dawngah a boet tlaih nawh dungcan awmngaihna tah nang dawng awm poen ai. Hallelujah. Tedawngah m'yam naw thli, diklai thaihu dawngah ng'kaw the khaw se, the ngoen de ca tah, tedawngah tlim u boel sang tah, Pathen tengah aka awm dungcan awmngaihna dawng awmngaih asi. Tedawngah diklai thaihu dawngah ng'awmngaih de ca tah, kawlkal boet ai tedawngah. Ng'theen kah ng'tawng thaihu dawngah awmngaih muehla, Pathen awltak dawngah, Pathen lawng m'peek awmngaihna dawngah awmngaih asi, tedawngah rejoice in the Lord. Pathen dawngah awmngaih asi. Hallelujah. Aya thangkrip sawk, tedawngah thai la, yawthenna pawn se, sa sa la ka awmngaih.